Ada yang janda di sini, Pak? Curik, curik. Niki nak saking dura negara, rauh ke Bali, melajahin bahasa Bali ngraga, melajah bahasa Bali halus, titiang nunas alit-alit duwe mangda taler melajah bahasa Bali nggih. Nih, senang nggak di Pujungan? Demen di Pujungan, ya. Tiang hidup di Pujungan. Ini tiang demen ngayah di Pujungan. Ini man lo lawak kebun nih. Man ngajang timpal. Kebo nggak mah kebo. Oh. Jangan ganti nih, sekan. Jangan masih genap. Di Kanada sing ada. Sing ada kene. Sing ada kene di Kanada. Di Kanada ada salju kan. Dingin. Sing ada nak rame kayak gini. Ini orang cuek saja di Kanada. Sing ada nak mebraya kayak gini. Apalagi cantik-cantik. Oh, ada yang cigek nih, Lolet. Hai. Ada yang janda di sini, Pak? Kamu jangan bilang janda-janda gitu loh. Ada janda tadi. Nih. Ah, ini Pak, ini serius. Tiang demen belajar di Bali, di Bali tiang dapat belajar di sini bahasa Bali, bahasa Indonesia, dan juga tentang seni dan budaya di ISI Denpasar. Ini tiang sampun suwe ring ISI Denpasar, ini pun tiban tiang belajar ring ISI Denpasar. Napi gen pelajarin rika? Tiang di ISI Denpasar belajar gambel, nigel. Dan juga saya belajar tentang ilmu budaya. Ini saya belajar di ISI Denpasar tentang Panca Yadnya. Oh. Panca Yadnya ada Dewa Yadnya, Resi Yadnya, Pitra Yadnya, Manusa Yadnya, dan Buta Yadnya. Niki kalau nggak salah niki wenten upacara macaru, nggih. Itu tawur. Termasuk Buta Yadnya, ya. Wih. Nggih. Pas. Pas. Nilainya A betul. Kayak A, mantap. Oke, sekarang yadnya sudah berjalan. Nggih. Sekarang kita menghibur. Sebelum mulai ada pantun. Nggih, nggih. Betul. Burung belibis, burung gelatik, dikasih kandang dalam kurungan. Kalau Andi mau gadis yang cantik, ke sini datanglah, ke Desa Pujungan. Ganti itu, Pak. Ini boleh tiang, Pak? Boleh, Pak. Boleh, boleh. Oke, oke. Ini serius, serius. Belajar ilmu bahasa Inggris, membeli celana kepanjangan. Siapa yang mau sama Celeng Lendris? Saya siap nyentana di Desa Pujungan. Siap nyentana mana niki, Celeng Lendris duwe? Titiang nunas, titiang nunas. Sira ja, sira wenten niki, diolas, diolas, diolas saja nyak niki, diolas. Nyak niki, Celeng. Ayo, kita ngibur dulu. Oke. Nah, satu lagu. Nah. Ayo. Miskin, jangan salahin Tuhan. Mau senang harus banting tulang. Semua orang lahir pasti telanjang, tidak ada yang bawa uang. Yang kaya tidak boleh pelit-pelit, yang miskin jangan putus doa. Harta kita tak boleh simpan-simpan saja. Sedekah ditambah, harta pasti nambah. Yang penting jadi berkah. Pujungan desa yang menawan. Asik. Alamnya sejuk menyegarkan. Semua penduduknya sopan ramah tamah. Muda-mudi semua rupawan. Terpelajar berwawasan ilmiah. Pendidikan diutamakan. Satu aman dan bermutu. Bisa magending. Bisa, makejang nawang gending Bali tiang, Pak. Seken. Seken betul. Édéngan di Bali tiang. Tiang pang nyak nyentana, édéngan gending. Oh, ini, ini jangan ikut di Jumat. Coba gending apa nih, Tong? Ini di ISI Denpasar, tiang melajah ada empat jenis gending di Bali. Ini ada Sekar Agung, termasuk seloka, termasuk kekawin. Wih. Juga ada Sekar Madya, Madya. Termasuk kidung. Ya. Oh, pas, terus? Oke, dan ada Sekar Alit, geguritan dan pupuh. Ya. Pas. Ya. Dan juga ada Sekar Rare untuk anak-anak. Ya. Ada pelajaran di apa? Tiang demen Sekar Rare, Pak. Coba anak-anak juga ikut nanti. Ikut ya nyanyi ya. Oke. Oke, pasti tahu lagu ini ya. Curik-curik, cerita ala-ala, boko-boko, tiang malipo, he, aji saka, aji santos, kebek, mare bakat, anak bagus, kebek, enyo, enyo. Ya, Bu. Bagus, cocok, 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 cocok. Lagu yang lain. Oh, ini ya, liu, liu nawang lagu tiang, Pak. Coba ada yang, ya, yang hafal. Curik-curik. Katanya banyak tahu lagu. Liu nawang lagu, makejang nawang tiang. Tapi besik gen hafal. Lagu bahasa Inggris, lagu bahasa Inggris satu. Oh, iya, iya, ada, ada. Ini, ini umum. Ya. Kalau ada yang tahu, ikut nyanyi ya. Oke. When the saints go marching in, when the saints go marching in, I always want to be in the number. When the saints go marching in. Tepuk tangan. Oh, when the saints go marching in. Go marching in. Oh, when the saints go marching in, I always want to be in their number. When the saints go marching in. Curik, curik, curik. Waduh. Curik, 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 kemana aku ini? Dah, dah, dah. Tadi udah, ida dane sami, niki curik-curik kan tawang mesin. Tabuh duwe Gambang Suling dumun, sedurung pacang Jayaprana. Durus, Pak Rektor, sareng penabuh. Bisa? Ini, Pak.